ʻI he vā ko ua, ʻoku mau lau ko e tāua. ʻOku fakamolemole atu kātoa, ʻe pehē ni kau lea ʻe kau ʻa Loufausiliva he meʻa ʻa mamaʻu. ʻOku ʻikai ko Loufausiliva, ka ko hoku sino, ko e sino ʻo tuʻa Koloa. Tala fatongia nounou. Ko e mātuʻa ni, ko e hau kuo ke kine pē nai ko tāna, ko e mei la. ʻAi ʻo kuai ʻa Loufausiliva. Kuai ai ʻa e kiʻi fakahoa ni, ko e ui he ʻoku mau fakahoa he, ʻa e fāmili ʻi he kuat. Ko e kiʻi faingamālie fakaʻosi eni kiate au. Ke mau fai ʻa e fāmili ko eni, pea mo e fita ko eni. Pea, ko e meʻa fana, ʻi he tokonga ʻo ʻAkesa, ko e tokonga pē ia ʻeku kui, neongo ʻoku tau ki hoku loto fale. Ko e tāpuaki mavahe ia kātoa, ʻi he efiafi ko eni. ʻIkai ke u toe fakalōloa, kau fakakakato pē ʻa e fatongia e fāmili ʻi he efiafi. ʻOku ou tui ʻi he tafaʻaki ko ia ʻa ʻAkesa, toe pē toko tolu ia ʻi he fānau ko eni. Ka ko e pekia ko ena ʻa ʻAkesa, toe pē ia ʻa e ongo mātuʻa tangata toko ua. ʻI hono mei tanga, ʻi he tafaʻaki ko ena ʻoku ʻi ai, toe pē foʻi toko tolu ai. Ko e ua fefine, ko e motuʻa tangata, kau nau nofo ake. Mau kiʻi lepa ko eni ʻo tali ke ta. Ko e fefine motuʻa siʻisiʻi taha. ʻOku ou ʻamanaki ke ne tau mai ʻo vong kusi pē. Pero ua ki tau mai ki ai. Ka fai e fiefia lahi ʻi hoku loto, ko e māfana lahi. ʻE feohi ka mo e fāmili, ka ko fakamolemole atu. Ka tuku ke u fakakakato ʻa e kiʻi lotu nounou ko eni. Ke fakakakato ʻaki e fatongia ʻo e fāmili. Te u lau pē kiʻi lēsoni ʻe taha ko eni, ka hili ʻa e te pela ko e himi. ʻI he lau lēsoni fai pē ki pōpō, ka te u pela ko e himi pē taha. Ka hili e himi ko ia, ka mou fakaafeʻi atu kitautolu ke tau lotu. Ko e meʻa ngaahi folau ke ke au mai, meʻa ke ngaahi polokalama, ko e teuteu fakahekeheka ʻo e faʻē. Ko e taha ia e ʻuhinga fakafāmili ko ē. Ko e mau lotu pē ke tukuange he laumālie ʻo e ʻEiki ke ne fai hono fakaivia. Pea ke toka mālie ʻa e hala pono. ʻE pono ngai ʻa e faʻē ko ē. ʻE toe nai te u teu mai, te u lau atu ʻa Luke vahe 9, ʻoku ʻi ai e 27 ʻo e veesi ʻoku pehē. Pea ne folofola mai, ʻilonga ʻa ia ʻoku ne fie muimui mai ke ne hangē ha mateaki, pea fua hono kolosi, ʻi he ʻaho kotoa pē, pea te ne hopohopo ā. ʻIlonga ia fie muimui mai ke ne hangē ha mateaki, pea ke ne fua hono kolosi, ʻaho kotoa pē, pea ne muimui mai. Pea fai ki he talanoa fakatuʻa ko eni. Kamata hake ʻa ko Tili ai ʻa e fā tahi vā no taha, mau matangi ai vava. Pea mau fetukutuku mei ai, ʻoku ou tui meimei taimi tatau, mo fetukutuku ʻa ʻAkesa naʻe fai mai ki Tonga. Kau tukuange ʻa e feituʻu naʻa ku tupu ai, pea fanauʻi ai au, pea tanu ai hoku pito. Kau muimui mai ki Tonga ʻEiki. ʻI he tafaʻaki ʻeku fineʻeiki ko e kumi ha toe moʻui ʻoku lelei ia. Naʻe hoko ʻa e ʻapi ʻo e fineʻeiki ko eni ʻoku ou lau naʻa ku tupu ai, ko e Koloa kotoa pē ʻe haʻu mei ai, ʻe afe ia he ʻapi ko Ifi Holoua. ʻE ʻi ai ha taimi ʻe niʻihi ʻoku fai e ngaahi fakaafe fakaʻosi taʻu ko ē ʻi Koloa. Pea ʻoku kau he mau ō tuʻu ʻi Fangaʻeva ʻo ui ki ha vaka ke haʻu, ke ʻave kimautolu ke mau kai fakaafe ai. Ko e ui pē hoa ʻo e faifekau sea, ʻoku ʻi ai pē lea ʻoku taka hotau fonua. Ka ko ha feituʻu ke fie longoaʻa ai, ʻalu ʻo longoaʻa he kolo hoʻo kui fefine, pe ko hoʻo faʻē. Pea naʻe pehē ʻa e anga ʻo ʻemau fetokangaʻaki mo e feohi, pea mo ʻAkesa, pea mo e fāmili. Naʻa nau laukau ʻaki honau kolosi. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fiefia ai he lau ʻa e veesi folofola ni, ʻoku ne fakamanatu mai kiate au. Talamai ʻe Sīsū, takitaha fua pē hono kolosi. Ka kimuʻa ke fai e fua kolosi, kuo pau ke fai ʻa e meʻa ia ko e kalusefai. ʻE ʻikai ke u lava fua hoku kolosi kapau he ʻikai ke u lava fakaʻikaiʻi ʻe au au. Ko e taimi ko ē te u ʻikai ai kiate au, te u fua hoku kolosi. Pea ko e kolosi ia naʻe fua mai ʻe he mātuʻa ko eni mei tuʻa Koloa. Ko e mātuʻa naʻe fua kolosi he fāmili. Pea kau ai e faʻē ko ē. Ko e faʻē naʻa ne fua ʻa e kolosi ʻo e nonga mo e fiemālie. Neongo ʻoku fakalea he Tohi Tapu he ngaahi fakalea ʻe niʻihi, ʻa e kolosi ko e ʻakau mafasia. ʻA ia ko e fakalea ʻe taha kolosi, ʻoku ʻi ai pē hoku fatongia ke fua. Pea ʻoku ou tui, ko ʻemau fakatahataha ko eni, ʻoku lava e fua kolosi ʻa ʻAkesa. Ko e palopalema e fua kolosi e fāmili he ngaahi ʻaho ni. Pea ʻoku fua ʻe au hoku kolosi, pea ʻosi ko ia pea u muimui au hoku hoa mo hono fāmili. ʻOku hala ia. Pea fua heni honau kolosi, pea ʻe au muimui ha taha mau mataʻitohi. ʻOku hala mo ia. Ko e foʻi fua kolosi ko eni ʻoku mateaki ai, naʻe pekia ai ʻa ʻAkesa. ʻA ia ʻoku talamai pea muimui ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e fekau ia ʻoku ʻomi he pekia ko ē. Ko e tonu ko ē te muimui, ka ʻoku te maʻu ai pē nonga. Pea maʻu ai mo e fiemālie. Talanoa fakahua pea mo e konifelenisi, tamai konifelenisi. Ko Fausiliva, ko ʻemau faʻē ni ko e fefine naʻe poto ʻaupito he fāngota. Kapau naʻa nau ō fāngota pea naʻa nau tangata pea mo Havila ʻa e ʻoa he tafaʻaki ko ē, kae fāngota e faʻē ko ē ʻo fakafonu e ongo ʻoa ko ē. Koeʻuhi ko e moʻui e fāmili. Tā mo ʻene loa kau mo e kie ʻo ako tataʻo pea ʻosi pea ala hono nima. Koeʻuhi ko ʻene ʻilo ʻa hono kolosi totonu ʻoku fua. Te u toki fua hoku kolosi pea u muimui ha taha. ʻOku sio pē pea kapau ko e kua pē, ko e kua ʻoku ne tali, ʻoku ne ʻilo ʻe ko Sīsū Kalaisi, muimui ai Loufausiliva. Pea kapau ko e hoa ia ʻoku ʻikai ke muimui, ʻoku ʻikai ke ʻalu he founga ko ia, ʻoua ʻe muimui ai. Muimui ʻo hangē ko e muimui ko eni kuo fai ʻe ʻAkesa. Pea ʻoku ou tui ko e fekau ia kuo ʻomi kiate kimautolu pea mo e fāmili ʻi he efiafi ko ē. Fua e kolosi. ʻOku lau ai hoto tangata. Ko e meʻa ʻoku hoko, te muimui ʻa Sīsū. Pea talamai leva he veesi folofola ko eni he koko kimui. Pea u hoko leva ko e lahi. Kātaki ko e lahi ko eni ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko e tuʻunga he fāmili. ʻOku fakamolemole atu, ʻoku ʻi ai pē kau lalahi he fāmili. Ko e lalahi ko ia naʻe tuʻutuʻuni pē ia mei langi. Ke hoko mai ʻa Peni, ko e lahi ia he fānau ʻa Hema. Motuʻa tangata ia. Ke hoko mai ʻa Havila, ke hoko ko e lahi. ʻOku ʻikai ko e lahi ko ia ʻoku ʻuhinga ki ai e folofola he efiafi ni. Ko e lahi ʻoku ou faʻa holo ki ai he efiafi ni, hangē ko eni ʻoku ʻinasi ʻa ʻAkesa. Lahi ʻene ʻofa. Lahi e faʻa fakamolemole. Lahi ʻene kātaki. Lahi he meʻa kotoa pē. He ʻoku tonu ʻene fua kolosi. He ʻoku tonu e muimui. He ʻoku ne hoko ai ko e taha ʻi he kau lahi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ou tui ko e lahi ia ʻoku ʻānaua mālie ki ai ʻa e pekia ʻo e efiafi ni. ʻEmeni. Tau hiva muʻa ha ngaahi veesi pē ʻi he himi ko eni, pea ʻoku ou fakaafeʻi ai, tau lotu kotoa pē. Pea ka hili ia, te u toki fakaʻosi ai. 549 ʻo e himi. Kehe, ke ofi pē kiate koe. Mo ʻeku holi ē, mo ʻeku toʻi. Neongo ko e hala, kou ʻi he faingataʻa. Ha meʻa pē te u lava ke maʻu ai koe. Pea tau toki hiva mai ʻi he veesi hono nima. Lau ko e loto maʻa ʻe sio pau. Pea taʻe ke ʻEiki. Kuo sio ʻa ʻAkesa ki he fofonga ʻo e ʻEiki, ki hono fofonga na loto tatau. ʻE Sīsū, ngāue mai, ke u tafe sino ʻi vai, ʻo u ofi ai kiate koe. Veesi fakaʻosi ʻo e fekau ia ʻa ʻAkesa Taukolo ʻi he efiafi. Lau ʻoku takitaha hono kolosi, pea ko hono hala te fakao. Hoku kolosi ē, te u fua fiemālie, kehe pē ke u ofi kiate koe. Mālō ʻEiki. Mālō ʻEiki ʻofa. ʻIo. Mālō ʻEiki. Mālō ʻEiki. ʻIa. Mālō ʻEiki. ʻIo. ʻIa. ʻIa. ʻIo. ʻIa. ʻIa. ʻIo. Mālō ʻEiki. ʻOmai ʻEiki. ʻIo. ʻIa. Mālō ʻEiki. ʻOmai ʻEiki. ʻIo. ʻIa. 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 ʻIo. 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 Ko ka ka mo ki ma ko ko i ke. Ka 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 mo mo atua. Ka ke ko ko ni mai ke fakakaukau a ha tunonga. Alo i. ʻE ka ko e kui. ʻIa. Ma tole e pia ko e. Pe ka ke ia ma tole pa mo mo. Ko i mai. Ia ke mai ko no ai a si su pa e si pa mo pa si. ʻE ʻOtua ko e Tamai, ka mo e ʻAlo, ka mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, mau kau fakataha mo e ngaahi lotu hake atu ni. ʻIa, mo e lotu fai, fai atu. ʻIa. Mahino kiate kimautolu ē. ʻIa. Mau fou mai ki he māmani ko eni. ʻIkai ke mau lotu ē. ʻIa. Ka te mau fua kolosi heni. Ka ko e mau fua kolosi ʻe fai pē ki ai. ʻIa. Mau fakafetaʻi ē, ko e fua kolosi kuo fai ʻe he faʻē ko ē. Ko e kui, ko e tuofefine, ko e mehikitanga. ʻA ia naʻe fanauʻi kuo fakakoloaʻi ʻaki ai ʻa e fāmili ē. ʻIa. Pea fua ai hono kolosi. Ko mau fakafetaʻi ʻe he ʻAfiona, ko mau fakamāvae ʻe he ʻAfiona. ʻA ia mo kimautolu ʻaki pē ʻa e fua kolosi. Ko mau tai mālia mai. Mahino ai kiate kimautolu ē. Meʻa mai mau fua homau ngaahi kolosi. Ka naʻe faʻu ʻe he ʻAfiona homau ngaahi kolosi ʻo ke fua toko. Ka ko e fua ko ia. Ke mau hao kotoa ai ʻo ʻinasi he ʻOtua. Tāpuekina mai ē ki he ngaahi lotu kotoa pē ko ē. Setuata ka mai siasi. Ua toa ka mai fāmili. ʻIa. Havila ka mai Mika mo e fānau mo e ngaahi mokopuna ē. Mau lotu ki he ʻAfiona. Tuku ke mau hoko ko e kau muimui mo e kau fua kolosi. Fua he mau fua kolosi ʻo mau muimui ʻiate koe Sīsū. Te ke kapa pē fitu ia te mau siʻi ai. ʻE lahi ʻemau meʻa kotoa. Ka mau ka lea lahi. Mau ka fai ha ngāue ʻe lahi. Pe ko e hā pē haʻamau meʻa ʻe fai. Te mau kau he lahi ʻo e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Hangē ko ia kuo ʻinasi ai ʻa e fita ko eni kuo toka. Fakamolemole. Ko e ngaahi loʻimata kotoa pē, ngaahi loʻifofonga kuo tō. He meʻa pē taha koeʻuhi ko ʻemau fakafetaʻi he fua kolosi kuo fai. Ia tuku ke hoko fua kolosi ko ia. Ia mānuʻanuʻa ai e fāmili. Ia fiemālie ai e siasi. Ia mau fetakinima ai, mau fakapapau ʻe fale ʻa e ʻAfiona ʻi heʻemau ngaahi moʻui. ʻEiki, mau kau fakataha mo e Saame, ko mau fai Saame. Mau fua kolosi pē ki ai. Ko e hiko e kalauni ē. Ia, ko e meʻa ē, ʻoku ʻi ai ʻemau fua kolosi. Ko kalauni. Ka ko e pau ko ē, ʻemau fua. Sīsū ʻiate koe tokotaha pē. Ke mau maʻu ʻa e pūtaki. Ka mau tō, mai tāpuekina ʻa e tangata ni. ʻE tuʻu kotoa pē, kuo mau lava mei ai. Setuata ka mai, kāingalotu, ne mou ngā hoia mo. Ka fuki hao kinautolu. Ka ia hao toi. Ke fakahekeheka ai e faʻē ko eni. ʻEi, Laumālie Māʻoniʻoni. Hāʻele mai ʻo tata. Kae tonu e meʻa naʻe hala. Kae mālohi e meʻa naʻe vaivai. Pea mau ongoʻi ʻoku fiemālie ʻa e loto naʻe ʻomasia. Tali kimautolu ʻEiki mo e lotu mau fai. ʻI he kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Mau ʻofa ʻiate kimautolu hono kotoa pē ʻo nasi. Taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai. Tapu atu ki he fānau mo e fakamokopuna ʻo Tuʻamotu. Tapu atu ki he Molale. Tapu atu foki ki he fahu. Tapu atu ki he hoa ʻo e faifekau sea. Setuata. Kae ʻumaʻā e kāingalotu ʻo Moʻunga Heamoni. He foki ʻa ʻUvausiliva. Kae ʻumaʻā e fāmili hono kotoa. ʻO e pekia. Ka mama foki he. Pae fita ʻo toka. Kelekele ko ē. Kātaki muʻa moʻoku. Ke u fakafofongaʻi atu e fakamālō. Mo e loto houngaʻia. Mei he fānau kae ʻumaʻā e fakamokopuna. Pehē ki he fāmili ʻo ʻAkesa Taukolo he efiafi ko ē. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Mafimafi. Koeʻuhi, ko e tau ʻosi ʻa e efiafi fakakoloa. Efiafi naʻe fokotuʻutuʻu he tangata. Hono fakahoko. Tokotaha ia kehe ia naʻe fakahoko e efiafi. ʻAho naʻe toʻo e tau faʻē. He loto fale ko ē. Fai ʻuna loto mo e manatu. Tau fio. Ka mau nofo ʻi Aotearoa he ʻaho ko ē. Hangē, hangē, mau ongoʻi mau paea. Ko e ʻuna loto pē, hangē mai ko e tuʻa koloa. ʻAho ni setuata. Mau mau ko mau nofo. ʻO mau fiemālie. Hangē ko e tala e motuʻa. Naʻe tuʻu pē fuʻu tongo ko e fuʻu kau ki Hauei. Taimi ka hāʻele ai ki Tonga e motuʻa. Pau ne ʻafio. Ka ko hono ʻuhinga e fuʻu tongo. Ka ko ia ʻoku teʻeki ke mamata ai. Teʻeki ha fuʻu tongo ʻi māmani tuʻu ha liku. Pea aka ha funga moana. Ka koeʻuhi, ko ʻene tuʻu he moana. Ko ʻene fai fatongia ka hau. Hangē ko e tala ʻoku tau fanongo ki ai he pō ko ē. Fai ko eni ko e ʻuhinga ʻo e koloa. Mo e taha kotoa pē, ʻoku ne fou ai loto fale. He ko e meʻa ʻoku fai e tēngihia. Ka hangehangē ha taimi ʻoku ʻalu atu homau launga. Ka koeʻuhi pē, kuo mapaki e fā. Kei ala. Fakamālō atu. Lava mai hoa faifekau sea mo e ongo setuata mo e kāingalotu. ʻOmai folofola efiafi. Ke fakamāmā ange homau loto poʻuli. Hangē ko e tala fetuʻutaki ʻoku fai. Ko e motu ko eni ko e motu ʻi he matapā ki Pulotu. Ka naʻe poʻuli pē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha maama. ʻOku mau māmāngia. Mole ʻa e loto siʻi. Mole mo e manavahē. ʻOsi ai mo e mokosia. Pea puli ai homau tukuhausia. Mau fakafetaʻi ki he ʻOtua Mafimafi. Mou lava mai he efiafi. Mou manatu ʻofa mai. Koeʻuhi ko e fānau tama, ʻa e faʻē ko ē. Mou kaungā ngāue. Ke lava ha meʻa ia. Ke fai ha polepole. Ka mou meʻa mai. Hoko mai, ʻi he ngaahi ʻaho ʻoku tau fakamanatu ai. Sīsū Kalaisi mo hono kolosi. Hoko mai mo hono taʻataʻa, ka moʻoni pē lau ʻa e ʻaposetolo. Naʻá ne ngaohi e ua. Ke hoko pē ko e taha. Ko ʻemau fakafetaʻi ai he efiafi ni. ʻIo, mou lava mai he efiafi ni. ʻIkai ke lau e ua. Tau taha pē. ʻI he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka mālō atu Lofau Siliva. Lava atu fakafāmili ʻa e fāmili. Ko e toki fuofua efiafi ni, tau fakataha heni mo e meʻa fakalea. Ka mālō atu. Fāmili, ka pehē ki he kāinga kotoa pē ʻoku tau lava mai he efiafi ni. Mo toka heni e fefine hono kelekele. Fuofua fāmili eni ʻoku fai he efiafi ni. Lava mai kāingalotu mei he Moʻunga Heamoni. Pehē kia Lofau Siliva mo e fāmili. Ko ia, fakamālō atu. Ko e konga atu mei he motuʻa ko ē. E veva, veva, veva. Ko tau. Mālō. Setuata. He ke kāingalotu. Mo e meʻa pē ko ʻapi, ʻapi taimi, ʻalu tāmaki ʻa natula. Kei kiʻi ʻofa. Nei tua e fāmili, e fānau, fanga mokopuna. Ko e kole mo e mole atu setuata. Fai pē muʻa ha lotu, fakaʻofoʻofa e ʻofa ko ia. Ka tau meʻa atu pē ʻo fānau ē. Tali mai. Mau ʻoatu e kiʻi ʻofa ko ia ke fakamāmālohi e fononga ʻoku fai. Mālō. Mālō. Mau toe fakafetaʻi atu ki he ʻOtua koeʻuhi ko hoʻo fakakoloa ko ē. Fai homau fakataukei, pea fai homau lotu he efiafi ko ē. Koeʻuhi ko e folau kuo fai, ko e folau atu ia ki hoʻo ʻafio. Te u ʻi heni ʻa Ngatoa, Lofau Siliva, Ngataiki Setuata, Hakailangitau e Tui, mo e ʻapi ko Moʻunga Heamoni. Fāmili ʻa e ʻOtua mau ʻi heni te fua he. Koeʻuhi ko e māvae kuo hoko. Ko e fakatā. Koeʻuhi pē ko e langimaki ʻo e tala fatongia. ʻOku mau ʻilo ko e fola nima e masiva. ʻIkai ha meʻa ia ʻe maʻu pe moʻua ke fai ʻaki e fakahounga. Ka ko e mau lotu ʻe ʻOtua fungani pea lālani ʻaki e kelesi ʻa e ʻAfiona. Ka ʻilo au ʻEiki, maama kimautolu ko e kainanga fonua. Pea mālō e ka mau sino ʻatamai ka mau laumālie. Lava ia ngaahi fatongia ʻia Kalaisi Sīsū ka ko mau koe ka mau. ʻĒmeni. Thank you. Yeah, you have to go to your mom. Hey, we go get your Ke femoʻuekina mai ka e o. Ia, ʻa e fai ka hua family ma fua ma. Ia, femoʻuekina. Tala atu ʻa e peli, kāingalotu ke mo. Langa mai ke femoʻuekina mai. Ia. Fai ka mali e.